Mapurigá suwábama wichimóbachi piréami. En los días de Noé, todo era Arí echi Diosi riwári mapu pagótami wichimóbachi piréami ma we cháte orári, mapu abóni nakíri, waminabé si cháte oráma. Arí binó we o'mónika nátari, mapu jíti niwári echi pagótami, arí jiyanéri ma ni suwábama, ayénachó wikabé namúti kawichí yénami. Biré rijó Noé riwéami, echi birépi rijó níri we garabé wichimóbachi bitéami, binói sinibí we gará nijéwaga orámi níri Diosi yúwa. Bakiá kúruwi kúchwami níri, mapu jerigá riwéari: Semi, Kami, echi Jajete. Siné rawé echi Diosi jiyanéri echi Noé. Ma ne machiná garabé riwáre, mapu echi pagótami wichimóbachi piréami ma we cháte orámi ju, echi jíti nimá suwábama. Nakí ne mapu niwáma bilé karí, ba'wichí móba yénami tábala jíti. Mapu mu echi chapapóta nilíwame yúwa niwárame, mapuriká kitási pachúma ba'wí, pórtame warubé níwa, bilé yéwa ripána pórtame ayénachó. Sanalá jaré waná rojonárame, mapu jíti ni warú ukwí uráma, ripána jónsa, mapuriká ne suwábana pagótami suwábama, suwába kawichí yénami, ayénachó mapu ikí akáme ju. Chópi mujé yúwa, we garabé oráma ni mujé. Ayénachó mujé kúchwara, sinéami echoná pachá karírali mo'iméa. Ayénachó mo'iméa jaré akámi yénami, ibíri okwánira, echi jaré akámi naó ronéami. Echi jaré wichí akaná uchúka yénami ayénachó. Echi chulugí ayénachó. Kicháo nirá napawíka mo'wá echi akámi namúti, echi mapu gará nirá ju, mapu mekónika nirá oráma. Ayénachó bilé okwá napawíkame echi auché jaré ibíri namúti. Ayénachó pachá mo'wá ko'áame, mapurigá tamó yéme ko'pó ayénachó, mapu echi jaré akáme ko'méa. Echoná pachá karírali tási namúti ikiméa. Ketási ko'wirúami níma echi ba'wí jíti. Echi Noé orári suwába mapurigá Diosi nuléri, mapurigá niwáma. Maparí ma suníri niwá echi warú karí, Diosi jiyanéri mapu ma mo'iméa echoná pachá, binói kúchwara ayénachó, echi jaré akámi ayénachó. Echi Noé, echi binói upíra, echi binói bakiánika binói kúchara upíra, sinéami jiná mo'wíri. Echoná pachá karírali suwába napawíka mo'wíri, echi mapu ikí akámi ju. Pe jubámi echi Diosi ma yérari echoná karírari yéwachi. Echarí rawé Noé 600 bamíbami níri. Arí Diosi ma júri warubé ukwí. Ne wabé iwérami ukwí, 40 rawé, waminá 40 rokokó yúwa ayénachó. Ayénachó echi ba'wí we machínari echoná wiyérari, ne wabé ba'wirútari. Echi jíti ne suwába napuríri echiná kawí wakichéami. Arí echi warú karí echoná móba ba'wíyari kayári. Echi rigá suwába napuríri kawí. Suwába echi ripá ayénachó. Ne suwába mapu ikí piréari ena'í wichimóbachi ma suwíri. Ayénachó suwába suwíri mapu ikí akámi ju, echi naó ronéami. Suwába akámi mapu ikí bitíka iyénami ju. Ayénachó suwába suwíri. Ayénachó churukí suwába suwíri. Chópi binéli Noé, echi binói kúchwara, echi suwába akámi mapu ikí echoná pachá warú karírari mo'wí, ketási suwámi níri. Pe wakinána wikabé michá kachi, Diosi orári mapurigá echi ba'wí ku wakichéma. Echi warú karí echoná biréana ni wabé ripabé rabó aripíri. Arí echi ba'wí pe minámi ku basúri, Noé echoná biréana bintánachi irápari, echoná warú karírari. Arí iníbari biré koráchi, mapurigá machiméa acha ma ku basúra echi ba'wí. Chópi echi koráchi ketási ku nawári. Pe akinána auché biré tarári, iníbari biré makáwi. Chópi echi makáwi ayéna ku nawári, mapu jíti abijí niyúwari ba'wí echoná móba kawírari. Pe akinána auché biré tarári, auchécho siné júri echi makáwi. Arí echi makáwi pitá olivo anirími sawári, echoná cho'oráchi ku toká nawári. Auchécho siné pe kinána biré tarári, baisá nirá júri echi makáwi. Chópi echi makáwi ketási ku nawári. Echi rigá ma gará machíri echi Noé mapurigá echi kawí ma ku wakichéri. Echi rigá ma irápsa echoná iyáchi, echi rigá we e'nénari. Chópi auchécho biré tarári aripíri echoná warú karírari pachá. Chópi maparí echi Noé ma simírame biré bamíbari asári echoná pachá warú karírari, Diosi jiyanéri mapu ma ku machínaga, echi kepu kúchwa yúwa, echi akámi suwába ayénachó. Diosi jiyanéri mapu ibíri nirá ma ku kuchuméa kepu upíra yúwa, mapu ma ku auchécho siné ku kúcharama, mapu wikabé ku rijórma na'í wichimóbachi. Echi rigá suwába ku machínari echoná warú karírari jónsa. Arí Noé niwári biré rité tikótami. Arí chapíri jaré akámi, ayénachó churugí, mapurigá gará yárami níma Diosi. Echi rigá ko'isá ikósari echi sapára echoná móba rité tikótachi, mapurigá Diosi yárami níma. Arí Diosi we gará kaníri, mapurigá echi Noé yári. Arí ne bichíwaka aníri Diosi, mapu ketási auchécho siné suwábama mapu ikí sapá ju na'í wichimóbachi, echi warú ukwí jíti, arigá we cháti orámi nísa. Diosi jiyanéri echi Noé, mapu echarí jónsa echi jaré akámi we majárami níma echi pagótami yúwa. Echarí jónsa echi pagótami ayéna gará ko'méa echi akámi sapára, chópi ketási ko'méa akámi rará. Ayénachó Diosi jiyanéri, ayénachó biré rijói, o biré akámi mi'lísaga auché bilé rijói, achigórigá mi'lirúami níma, mapurigá castigo nirá. Ayénachó echi Diosi ne bichíwaga anéri echi Noé, echi ne binói kúchara ayénachó, mapu ketási auchécho siné suwábama suwába pagótami, ni rapé echi akámi, echi ne warú ba'wí jíti. Arí Diosi wirári biré konomí nakórami, mapurigá ne bichíwaga anéri.